Give am. Give am. I go run, go in. I wan sacrifice am to you. Hey. This man. Zubi, Zubi. Guy, how far, how far? Zubi, man. How far now? Wetin happen now? Why you dey calm like this? You dey shine. Which kind shine? Things don spoil. Wetin happen? This thing don tire me so. Eh? Wetin come tire you? Guy. One sit down, Oh. Thing don tire me. E don tire me. Wetin happen now? I swear. 70 years old man. Just reason me now. Come close, make I talk to you. See, see, make I tell you? See, nothing, and nothing wey I go touch like this now, e no go spoil. Yeah, you remember that 1 million wey my uncle sent to me last month? Yeah, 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 yeah. Wetin happen? You mean that 1 million wey my uncle sent to me? Eh, you told me. Shebi I told you na. Eh. This morning I borrow money before I breakfast. Hey! What happened to that one? You keep am? Which kind keep? Money wey I carry put inside market. Don finish. Hey! Anything wey I touch like this. Nigeria. Okay. You know wetin go happen? This my friend. Eh. We know where go carry you go. Eh. Whereby, huh? Eh. Anything wey you put, yes, go dey move. Hey! You dey smoke Igbo? Go dey move. This my friend, me and him go carry you go that place. Yes. That person, eh, everything wey he say, he sabi do am. Abeg, abeg, carry me. We go carry you go there. Nah, nah, I no get time to waste. Your problem. Man, this your own, ba, na village people follow you. Ah, ah. No wonder. Na village people follow you. No wonder I dey dream anyhow. Make we go, abeg. Make we go. Abeg. Follow me. Ah, eskelebebe tí ò lè bèbè. How na why you na say loyal o? I dey come. Anything wey dey find dey come. Agbaji, ẹ jẹun mọ́. Anything wey dey dey find dey come. Agbaji, jẹun mọ́ o kai. Jẹun mọ́. Jẹun mọ́. Apanana pai. Yeah, welcome. Baba. Na welcome. Okay, na. Baba o. Na welcome. Baba. Hey! You can't enter my shrine like that. Get back off your shoe. Get back off your shoe. You can't enter my shrine with your shoe. Hey! Sorry, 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 Baba. Baba, sorry. Baba, sorry. Sorry. Baba. Sorry, sorry. Sorry, Baba. Sorry. I carry person come for you. My friend. Ogidi Jim Jim. Ogidi Jim Jim. Sorry, Baba. Forgive them, they don't know. Sorry. Forgive them, they don't know. Sorry, Baba. Sorry. Baba. If not, I don't know to go. Sorry, Sorry, Baba. You no know Baba. Sorry, Baba. Sorry, Baba. Na because of you. Sorry, Baba. Na my friend I carry come. Ogidi Jim Jim, forgive them. You are sorry. Forgive them. Sorry, Baba. Sorry. Baba, my friend get problem. Anything wey he put hand, the thing no dey go. Our mumu no too much. Just explain am for me. I say I get person wey sabi do the work. That one na small challenge. Na I carry am come, make he help am. That one na small challenge, my son. You be professional. Wait for me. Make una wait for me. Okay, Baba. Okay. Baba. Baba. Ah, Baba o. Welcome. Baba. Baba, Baba, Baba. Welcome back. Baba. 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 My son. Yes, sir. My son. Yes, Baba. I have know your problem. Okay. And I go solve it for you. Thank you, Baba. Thank you, Baba. I no go even collect anything. Thank you, Baba. I go solve it for you. As I say, my You know how they do you? I don't know. How woman as this even be now? How they even be? Yes. My son, yeah, you know your wife wey you marry keep for house now. Na him dey do you all this thing. Yes! Na him dey do you o. Hey, but I go solve it for you, no problem. But, Baba, my wife? Your wife wey you marry keep for house. Baba, since I was born, I never married before. Eh? Yes! I no get single wife, I never married. Eh. I no get wife now. Uh-huh. I got the advice from a madman. No, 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 come be like say, let me go ask my Ojuku money. I dey come. Oh. Make una wait for me. E get what some people like America call wrong number. Okay. My shrine this thing have give me wrong number. Okay. So e get one man that he come here. Him wife dey do am wish. Yeah. So I go browse that one, think say that one na your own. Okay. You be mumu. So my son, you think say you dey wise? Don't worry. I've got your own. Thank you. I've got your own. Thank you, Baba. My son, you know who dey do you? Uh-uh. You see that your elder brother, ba, eh? That your elder, if you say no, I for kill am. I for kill am to goat. Give my shrine. Your na elder brother dey do you as I dey tell you now. As I dey tell you now, your elder brother, your elder brother, as I dey tell you now, he dey for Babalawo on him way going to Babalawo to do you bad thing now. As I dey tell you. As I dey tell you, I no fit lie you. I will soon beat someone's child. I no fit lie you. I will soon beat someone's child. Your elder brother dey do you, my son. Wait, wait, wait. Baba, wait. My elder brother. Your elder brother. Hey. Hey. God have mercy upon us. I see. Since I was born, I no get any brother, no sister. Na only me my parents get. Only me. Hi, Baba. Only you. Only me. My parents. Hey. Baba. Hey. You don slap this man. Hey. I don't know what's wrong. Hey, you don slap this man. Apani wa na pa yo. Apani wa na pa yo. Hey. You are gotten yourself in trouble today. You go know me. How you go see my elder brother? You go know me. Hey. Ogungun, you madu madu. Ojúlé gbogbo mọ́dùmọ́dù. Ogúlúgúlú mọ́dùmọ́dù. Abeg. Somebody have causing me. Hey. Somebody have causing me. Ogúlúgúlú mọ́dùmọ́dù. Give am. Give am. I go to you. I wan sacrifice am to you. Hey. Hey. I have turned you now. I have turned you. Ogúlúgúlú mọ́dùmọ́dù. This is your sacrifice. Opele, this is your sacrifice. Ojogolo, this is your sacrifice. Agbadaregba, this is your sacrifice.